Hilang sedikit lagi, sedikit lagi. Taruh sini. Ya, itu kan. Asa, pas? Pas. Asal cocok. Kagak ke saya. Ke saya. Sadis. Mamaksur kita. Kita mau mangkap dulu. Woi. Teman panggang bola temen anak landang di tana, nana. Asal keta neka nang selautan, nang sut bisa. Salam pada bersama. Pas ko, kawan? Toe keta manga toe laku guru tuh tolong, mes, mau so holes. Asal keta ngomong, mau keta kaku juga, nang. Rantang keta kaku kecil, lokeng, mau so holes. Cai lokeng tuh, kita tangguhin. Tunggu tuh. Kawan, aku bada ge, mama. Kumai lagi tala, pas keta tarana tujuh dah. Pas ko, kawan? Mama, sehenda ku jodoh ge, mama, mai lagi guru, pas keta tarana hot pucu rokok, cocok. Anu, lagi guru pare, lagi guru pare, lagi guru pare. Cari tanggung jawab aku. Mura molas. Manga poka ya, manga ronda, manga danding ya, manga caci, manga sanda, manga mbata, manga joget, manga ngolong, manga dansa, manga kolera. Aku bagula cuman salah kumala satu dua te tunggu tentang baru yang nabung sama tu. Kole kole ke so holes cuman salah kumala sata dai koen. Sok luhur. Langketan mulai. Tunggu de. Takaman. Apa ini, Bang? Anak kota. Tidak ada yang sutrit ye, kawan. Mana mati? Bisa bawa tembakau dalam keluar asap berbau bunga. Kau pingin tanya anu manis pada yang punya, kok kaget.